ᓄᓇᒃᑰᔫᕐᓂ ᓱᐴᖅᑐᖃᑦᑕᙱᓪᓗᑎᑦ ᓴᐳᑎᓂᐊᕋᕕᒋᑦ ᐃᑭᒪᔪᑦ ᐳᔫᕐᕕᐅᙱᓪᓗᑎᒃ. ᒪᓕᒐᐅᒻᒪᑦ ᓄᓇᒃᑰᔫᓂ ᓱᐴᖅᑐᕆᐊᖃᙱᑦᑐᑎᑦ ᐅᕕᒃᑲᐃᑦ ᓱᕈᓰᓪᓗ 19 ᐅᖓᑖᓂ ᐊᕐᕌᒍᓖᑦ ᐃᑭᒪᒃᐸᑕ. ᓄᓇᒃᑰᔫᑦ, ᐅᒥᐊᑦ, ᖃᒧᑕᐅᔭᐃᑦ ᑎᓴᒪᓖᓪᓗ ᓱᐴᖅᑐᕐᕕᒋᖃᑦᑕᙱᓪᓗᒋᑦ ᐊᑲᐅᔪᒥᒃ ᐊᕙᑎᖃᕐᓂᐊᕋᕕᑦ ᐃᓕᖕᓄᑦ ᐃᓚᖕᓄᓪᓗ. ᖃᐅᔨᒋᐊᒃᑲᓐᓂᕈᒪᑐᐊᕈᕕᑦ ᑕᕝᕚᑭᐅᑉ ᐊᒻᒪ ᓱᐴᖅᑐᕐᓂᐅᑉ ᒥᒃᓵᓄᑦ ᒪᓕᒐᕐᒥᒃ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐃᑲᔪᖅᑕᐅᔪᒪᒍᕕᑦ ᓱᐴᖅᑐᖃᑦᑕᙱᓐᓂᖅᓴᐅᓕᕐᓂᕐᒧᑦ ᓄᖅᑲᕈᒪᓂᕐᒧᑦ, ᖃᐅᔨᒋᐊᕆᑦ ᖃᕋᓴᐅᔭᒃᑯᑦ nuquits.ca ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐅᖄᓚᓗᑎᑦ ᓄᓇᕗᒻᒧᑦ ᓄᖅᑲᕈᒪᓂᕐᒧᑦ ᐅᖄᓚᐅᑎ 1-866-368-7848. ᑖᓐᓇ ᑐᓵᔭᐅᔾᔮᙱᑦᑐᖅ ᐊᑭᖃᕐᓇᓂᓗ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᑲᔪᖅᑕᐅᔪᓐᓇᖅᑐᑎᑦ ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ, ᖃᓪᓗᓈᑎᑐᑦ, ᐃᓄᐃᓐᓇᖅᑐᑦ ᐅᐃᕖᖅᑎᑐᓪᓗ.